Hei sanak, yuk sanak. Burung nuri tarbang ka awan, burung nuri tarbang ka laut. Baik haja kah kawan? Baik ai, oh good. Iya, batamuan pulang kita di DM Pro. Nah, semalam kita sudah maulah kolam terpal. Sudah jadi kalo. Nah, hari ini kita maolah filter kolamnya supaya banyunya tuh barasih. Filter itu saringan, saringan banyu, supaya berasih banyunya. Jadi kita olahakan nih, karena banyunya nih mempengaruhi iwak nang kaina kita andak di kolam ini. Nah, kayapa caranya meolah filternya? Umpati tarus DM Pro. Nah, kayak biasa, pamulaan kita siapakan dahulu alat wan bahannya. Alat wan bahannya nang partama ada ember, bisa pakai ember nang kaya ini atau bisa jua pakai ember bakas cat nang 25 kilogram. Pokoknya ember ukuran sedang gasan menampung media filternya kena. Mbah itu ada sok drat luar ukuran 3/4 dua buting, lawan jua sok drat dalamnya ukuran 3/4 jua dua buting. Ini kena gasan pembuangannya. Mbah itu sok drat luar setengah, ukuran setengah sabuting, lawan sok drat dalamnya ukuran setengah jua sabuting. Ditambah lagi kena ada stop kran ukuran setengah sabuting gasan pembuangan bawah. Nah. Lalu alat-alatnya tuh ada cutter, mancis, ucus ban bakas, lawan lem pipa. Nah, ini yang kita perlukan. Atau bisa jua mun ada bor, pakai bor kena gasan melubangi. Pokoknya siapakan ja alat nang kira-kira tapakai buhan pian gasan menggawi ini. Ulun pakai alat sederhana aja, karena memang kadada bisi bornya. Kalau ada nang membari, bisa ai. Barang itu kah, apakah yang lah. Nah. Nang pamulaan kita gawi adalah melubangi pada bagian bawahnya. Ini kena lubangnya nih gasan pembuangan banyu nang rigatnya. Jadi lewat sini keluarnya. Ini kena dipasangi sok drat dalam wan luar, lawan stop kran yang ukuran setengah tadi di sini. Nah. Nah, ini ulun melubanginya caranya pakai mancis aja lah. Karena memang kadada bor tadi kan, jadi ditandai dulu di mana nang handak dilubangi, lalu kita cucul pakai mancis tunggal dikitan. Sambil dicucuk-cucuk plastiknya tuh sampai lunuh. Nah, sampai beluang. Sekira pas ukurannya. Nah, ukuran setengah tadi kena kita pasang di sini. Mbah sudah nang ini, lalu pulang, lanjut pulang, kita lubangi bagian atasnya. Nah, dua buting. Ini untuk pembuangannya kena, pembuangan banyunya. Kita lubangi, ini kena kita pasangi sok dratnya yang ukuran 3/4. Kalau yang di bawah tadi ukuran setengah lah. Nah, bila sudah belubang tadi tiga buting, lalu kita tatak ucus ban meumpati pola ukuran sok dratnya. Jadi ini gasan sealnya supaya banyunya kada apa juga tuh, kada resap, kada rembes. Nah, kita masukkan ini di sok dratnya tuh bagian luar lawan bagian dalam nang kayak ini nah. Nah. Jadi, mbah itu kita bari lem pipa, hanyar dipasang di lubangnya. Nah, imbah dipasang jadinya nang kayak ini. Jadi di bawah tadi lah sok drat luar dalam kan pakai seal tadi, pakai ucus ban kita pasang. Nah, jangan kada ingat dilem pipa dulu supaya kada bocor. Lalu pasang stop kran pulang nang bagian bawah tuh nah, nang sebelah kanan ada lo cungul yang kayak guil-guilnya tuh. Nang ada habangnya tuh nah. Nah, itu stop krannya kita pasang di situ. Lalu nang di bawah, eh, di atas tadi dua buting lubangnya kita masukakan anu pipa ukuran 3/4, sok drat pipa ukuran 3/4, nah, dua buting. Jadi cara masukakannya tuh lah, kita pasang seal tadi, ucus ban, bari lem luar dalam, habis itu kita pasang. Nah, kita cucuk tunggal gametan, cucuk sampai pina-pina basah lemnya tuh. Nah, berarti sudah nyaman tuh masuk tuh. Ya. Nah, bila sudah, bisa jua kita tambahi pipa nang di atasnya tuh. Nah, kita tambahi pipa sekira panjang, karena bila handap tuh biasanya kada nyaman, jadi kita panjangi dulu ya kalo supaya sampai, supaya nyaman banyunya tuh sampai lalu mau jadi. Kayak ini nah, contohnya ni tambahan pipanya kira-kira sekitar 30 sampai 40 senti. Pokoknya sesuaiakan aja pian di mana mandak anunya, baknya kena, sesuaiakan lawan kolamnya kaitu nah. Ini suka-suka hati buhan pian ja. Handak panjang kayapa kah. Nah, sampai sini sabujurnya sudah tuntung gawian kita maulah bak filter, ember filter. Nah, lalu kita lanjut pulang maulah gasan dalamnya. Nah, gasan instalasi banyunya. Kita perlu ini, wadah apa nih, kaya keranjang nasi tu nah, cuma bentuknya kaya ini. Atau kalau ada yang bulat lebih bagus lagi. Nah, bentuk kaya ini, cuma bulat, ni kan kotak lah. Lalu kita tatak pinggirnya tuh, gasan jalan anu, pembuangan tadi yang di bawah tadi, stop kran tadi, kan ada tingilnya kalo santuk, makanya kita tatak sedikit kaitu nah. Mbah itu di atasnya pulang kita lubangi gasan jalan masuk pipa banyunya. Masuk banyu nih, pipa gasan masuknya, masuk banyu. Banyu kolam lah, gasan masuk banyu kolam. Kita pasang pipanya. Jadi kita lubangi yang ini nih, di tangahnya. Dipasang pipa nang kaya ini. Nah, kaya ini. Jadi masuk pipa di tangah-tangah tadi. Lalu bawahnya tuh ada sambungan L, sambung lagi ke T, sambung L kiri kanan. Nah, jangan kada ingat arahnya berlawanan lah. Jadi ni supaya banyu tu berlawanan arah. Nah, jadinya maharu, maaduk, baputar banyu tu kena di dalam tuh. Jadi kotoran-kotoran iwak tu nang rigat-rigat, banyu rigat tu bakumpul di tangah. Nah, untuk membuangnya tadi ya pakai stop kran yang di bawah tadi. Nah, itu pang fungsinya, jadi maulah pipanya nang kaini. Nah, limbah itu kita andak ai tadi nang kaini, mandak di dalam embernya. Pasang pipa tadi kan di bawah, di tangah-tangahnya tu masukkan pipa. Lalu kita pasang kaini, telungkupakan kaini. Jadi di bawah tu kosong banyunya, banyu endapan kosong kena. Jadi tinggal buang melalui stop kran yang di bawah. Jadi kalau sudah kaitu, tinggal kita andaki media filternya aja lagi. Nah, imbah kita andak yang keranjang nasi tadi, lalu dipasangi pipa yang berlawanan arah tadi di bawahnya, nang kaya ini. Itu ada cungul pipa ke atas kan, itu untuk banyu masuk kena ke pompa. Nah, lalu imbah itu diandaki batu. Batu kuburan kada papa, yang penting batu kaitu nah. Imbah diandaki batu, selanjutnya kita andaki pulang kapas filter akuarium nang putih di atas batu tadi tuh. Nah, lalu di atas kapas tuh andaki pulang harang. Nah, apa fungsi harang? Yaitu gasan membanam iwak. Ah, kenapa diandaki harang jadi filter? Nah, intinya ulun handak. Pian cari saurang ja fungsi harang di media filter tu apa. Nah, jadi ulun andaki nih. Jadilah di atas batu, kapas filter, harang, lalu tutupi pulang nah, harang tadi lawan kapas filter pulang. Nah, kaitu. Jadi batu, kapas, harang, kapas pulang. Imbah sudah itu kita isi pulang di atasnya nang kaini nah. Di atas kapas nang tadi tuh andaki pulang pacahan batu bata atau bakas genteng kah. Nah, ni kabulujuran ada bakas genteng di parak rumah. Jadi dicatuk-catuk, diandaki di atasnya. Nah, imbah diandaki pacahan genteng tadi atau pacahan batu bata, imbah itu diandaki pulang kapas filter akuarium yang putih tadi di atas genteng tadi, di atas batu bata tadi. Andaki pulang kapas, lalu di atasnya pulang diandaki batu zeolit. Batu zeolit ni kaya apa yo? Kaya batu putih, kaya batu bata jua. Tu nang bebungkus bekadut biru tu nah, yang warna putih. Nah, itu isinya batu, batu zeolit. Lawan jua diandaki biobal, yang kadut sabutingnya yang warna hirang isinya. Nah, itu biobal. Biobal ni fungsinya apa? Sebagai wadah bakteri baik kena di situ. Nah, yang baik gasan kualitas banyu. Nah, jadi di situ kena hidup bakteri-bakteri baik sarangnya. Lalu pulang bisa jua diandaki potongan, bakas potongan pipa-pipa nang sisa-sisa potongan pipa semalam kan. Ada lo, nanti ditataki halus-halus. Kawa diandaki di sini jadi kaya ring tu nah. Itu gasan rumah bakteri jua bisa dipakai. Atau jua pakai bioring. Bioring tu ya kaya pipa jua bentuknya, tapi kaya keramik, kaya batu bata jua. Bentuknya bulat, silinder, bisa jua diandak di sini. Tu ada ulun andaki jua japmat. Japmat nang kaya busa tapi kasar. Nang karas ni nah, yang dua buting yang kotak-kotak tuh. Nah, itu japmat. Tapi ini kada papa kalau kadada. Ini kebelujuran ada sisa kaitu nah. Jadi diandak di sini. Sebujurnya ini andaknya bagusnya kalaunya bisi banyak andak di bawah, imbah batu yang putih tadi kan, andaki ini pulang. Nah, itu lebih bagus lagi diandak di bawah. Nah, imbah sudah ini, artinya sudah tuntung nih, tinggal kita pasang aja di kolam. Imbah sudah diisi ini, pasang di kolam. Sudah tuntung filternya. Nah. Nah, sudah tuntung filter kita, kita pasang di kolam kaya ini hasilnya. Jadi, pompa banyu naik ke atas bagian ember atas yang di tangah tadi, lalu masuk ke bawah bagian dasar ember nang pipa nang berlawanan arah tadi. Nah, situ masuk banyunya. Jadi, banyu dalam ember tu hibak naik ke atas melalui saringan-saringan nang tadi tuh. Nah, imbah melalui saringan lalu keluar di lubang nang dua buting tadi, nang pipa panjang nang mencurat banyunya tu di atas dua buting tu nah. Nah, itu cara kerjanya. Kaini pang, filter kita sudah tuntung. Kayapa, nyaman aja kalo meolahnya. Nah, apabila ada nang kurang jelas, silakan buhan pian komen. Jangan kada ingat jua di-like wan subscribe. Atawa bila ada kasalahan ulun, misalkan ada masukan, bisa jua ditambahiakan. Karena ulun ni masih belajaran jua. Intinya kita saling berbagi aja, saling sharing ya kalo. Nah, sampai tahap ini sudah tuntung gawian kita meolah kolam lawan filter. Oi, semalam ada nang betakun berapa jar biaya meolah kolam terpal nih. Jadilah untuk biaya insya Allah kena ulun rinciakan di akhir setelah tuntung semuaan. Nah, imbah ini pang apa? Buati iwak langsung kah? Kada kawa. Karena ini kolam terpal. Terpal ini kan mengandung bahan-bahan kimia. Jadi ada bau-baunya tu nah. Kalau kita buati iwak langsung, insya Allah iwaknya matian berataan gitu nah. Insya Allah. Jadi baiknya tu kita berasih dulu. Nah, jadi ada perlakuan khusus gasan kolam nang hanyar, kolam terpal hanyar. Nang kaya apa itu cara membersihkannya, insya Allah kena di video selanjutnya. Untuk kali ini cukup sampai di sini dulu. Sampai ketemu lagi kita di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.